Hola, hermanos. Naksa muihki. Y a todos aquellos que están aquí. Nara banghwi sutra, laikula maikisna. Les quiero animar Lilia mai sakaia want sna. que buscan a Jesucristo. Plikma Jisas Kraist ba. Solo Él puede salvarte. Witin baman swakbi mai sakaia sip sa. Fuera de Él no hay esperanza. Witin ra lika bila kaikanka wala apu sa. Y solo por Jesucristo Jisas Kraist ra baman podemos tener paz con Dios. Jisas Kraist ra baman lika pri laka briaia sma. Yo les animo Bara ai man ra mai sampakisna. de arrepentirse de su pecado, Saurkam ba wina kupiam lakaia. que significa dejar de pecar. Bara wiaia want ba lika saurkam ba ul swima. Y que busca a Cristo. Bara Jisas plikma. Ora a Él. Bara awarka sa. Clama a Él. Witin ra winaia. Y Él te va a contestar. Witin bilam kaikisa, bilam baikra walaia.